Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakailoa atu ai he Fakatufono e amaamanakiaga ke tuku fakalataha ai e tau fale tupe he motu to fakaoti ai e tau nei. Ko e fifiliaga nei he fonoaga he tau iki pule ke lalafi ua e Fale Tupe Atihake mo e Niue Commercial Enterprise Limited, ha ko e taha vala he tau laliaga he Fakatufono ke hikihiki fano e tau faahi gahua ke fakaholo ki mua mo e atihake tau gahua he Fakatufono. Kua talahau ai he Palemia ko Toke Talagi, ko e hikiaga mo e fifiliaga nei puhala atu ha ko e tau hokotaki ne kua moua mai he tau pulotu ne kua fakatoka pauaki ke taute e tau kumikumiaga. Ko e Niue Commercial Enterprise Limited ne kua iloa fakalaulahi ai ko e eseni he Kiwibank. Ko e magaaho nei kua fakamatapatu e tau onoonoaga he Fakatufono ke fifili ai e taha matakau pule gahua ke lata mo e faahi foou nei, mo e taha tagata foki ke takitaki ai. Ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e Fono Ekepule fakahiku ke lata ai mo e tau nei, ka e nākai katoatoa oti e tau lilifu ke he fonoaga, ha kua ha i ai falu a lautolu ke he tau motu kehe ke he tau kotofaaga. Ka kua fakahoko ai e tau fonoaga, mo e loga e tau hūhū mai he tau lilifu ke he Fakatufono he aho, ke he loga e tau fakaholoaga kehekehe, tuga e utakeheaga he tau lapa simeni kona, ko e asbestos, ko e heigoa e tau palana gahua he tau fonoaga takitaki maaga. Tau fakaholoaga ke lata ai mo e fakafoou he tau kave hila ke he motu ne fakatupe ai he European Union, pihia foki e tau koloa mo fua palau, mo e fakalaulahiaga ke he malē vakalele, mo e falu atu foki. Ka ko e tau matakupu pulega ne kua tuku atu ai ko e fā, ko e matakupu pulega he lilifu ko Stanley Kalauni, ke hake e totogiaga he tau gati apa ne kua fakafua atu ai ke he lotu Katolika, ke hake ke 10 e sene he taha e gati kene, ne tuku atu ai ke he vili, toko 12 a lautolu ne kua omoi, ka e taha ne nākai vili, mo e kautū ai e matakupu pulega ia. Ko e kupu pulega he lilifu ko Terry Coe ne pehē, kua lata ke tuku e gahua he tau tagata gahua fakatufono ka 60 e tau tau moui. Ka ko e fifiliaga foki nī he tagata gahua fakatufono, ka manako ke tuku tuai haana gahua, ka tū ai e 50 tau he moui. Tuku atu ai ke vili ki ai, kautū e matakupu pulega, toko 10 ne kua talia, taha ne nākai talia, mo e taha e lilifu ne nākai vili. Taha foki e matakupu pulega ne laulahi e tau fakatutalaaga ki ai, ne tuku atu ai he ekepule motu ko Stanley Kalauni, hagaao ia ke he taha tagata pukeata ne kua tuku ai he Fakatufono, ka e nākai ko e tagata nofo mau i Niue, kua lata ke uta kehe mai he kotofaaga ke he ulu fakatonu ke he matakau fenoga evaeva Niue, ka e fifili taha tagata nofo motu ke eke mo hukui ki a ia nā. Vili ai e tau lilifu ki ai, mo e kautū ai foki e matakupu pulega ia, tokovalu ne kua omoi, mo e tokotolu ne nākai talia. Ke fakaoti e tau matakupu pulega ne tuku atu ai he lilifu ko Terry Coe e matakupu ke lata mo e kamataaga he taha fakaholoaga fakahū tupe he Kiwi Savings Bank, ma e tau fānau he tau aoga ne ua, ke kamata ka tā e aoga he tau 2014. Kua fakatutala fakalaulahi ki ai mo e vili ai, toko 11 ne kua talia, taha ne nākai talia, taha ne nākai vili, kautū ai foki e matakupu pulega ia. Ne fakakatoatoa ai e tau fakatutalaaga, mo e igatia e tau lilifu mo e fakakite manatu. Maeke foki ke tuku atu e tau fakamonuinaaga ke he tau tagata he motu, ke lata mo e tau magahala fiafia ne hagaao atu ki ai, mo e tau amaamanakiaga, ke lata ai foki mo e tau foou 2014. Kua teitei mau tuai e matakavi ne toka ai e tau lapa hio tāvili malolō hila mai he laā ne kua fakatupe he Fakatufono ha Iapana, i lalo hifo he fakaholoaga Pacific Environment Community Fund. Ko e Fakatufono ha Iapana taha motu ne kua fā mahani ke foaki lagomatai tupe ma e tau fakaholoaga he tau atu motu he Pasifika. Ko e faahi tapu nei ne kua hoko mai ai e taha hukui ha lautolu ke he motu, ke liu kitekite atu ai ke he tau matagahua ne kua fakatupe ai he kautū ko Iapana. Talahau ai e hukui nei mai he Fakatufono Iapana ko Koichi Miyoshi, kua lahi e fiafia haana ha kua maeke ke kitia mata e mitaki he motu, pihia mo e tau fakaholoaga nei ne kua fakatupe ai e lautolu. Ke he taha fonoaga ne talahau e ia, ke lata mo e tau takitaki he atu Pasifika ne fakahoko ai ki Iapana, ne kua fakailoa ai he Fakatufono Iapana e taha potaaga tupe, ko e Pacific Environment Community Fund. Kua fitā he talahau ia he fakatutū hake ai e tau koloa ke he fonua ne tata atu ai ke he fale malolō hila. Ko e onoonoaga he talahau ia ke fakatumau mo e fakamalolō e tau matutakiaga ha Iapana mo Niue, mo e manako ke kitia ko e tau puhala fē ne kua maeke foki ke lagomatai, mua atu ke he tau faahi takatakaimotu. Taha fakaholoaga ne kua kitia foki e ia, kua lata mo e motu, hagahaga ai ke he faahi he tāviliaga he tau veve. Ko e faahi tapu nei ne kua kamata ai e faahi gahua leoleo ke tuku hake falu a tau lapa fakamailoga, ke lata mo e tau hala ka o atu ki ai, kaeke kua lauia e motu ke he tau peau tolotua. Kitia ai ke he atu Pasifika e tau lekua ne kua tutupu ha ko e tau peau tolotua, mo e igatia e tau motu mo e taute ai e tau puhala ke maeke ke mau amaamanaki ke nākai lauia ai e tau momoui tagata. Hoko atu mo e fakatutala ai mo ia e takitaki leoleo, hagaao ia ke he fakaholoaga nei. Tuga nei ke he magaaho nei, ko e fakagahua atu a mautolu a ia mogonei ke he tau maaga he faahi lalo he motu nei ha tautolu ko Niue, ke maeke mogo ia mautolu ka ha ke, ko e tau kavi a ia ka ha kua maeke e matakau National Disaster Council ke fakamailoga ka ha ko e tau kavi a ia ka ha kua lata ke fakatutū ai e tau fakamailoga nei. Ke lata ai mo lautolu, kaeke kua tupu ai ha lekua pehē nei ko e peau tolotua, maeke ia lautolu ke kitia ko e ha fē tau hala ha lautolu ka o ai. Ke he fakaholoaga nei, tuku hake tau fakamailoga nei ke he tau matahala ne kua kitia e mautolu ko e tau hala ia ka o atu ai a lautolu kaeke kua tupu tau lekua pehē nei. Ko e tau ka hau, liga ki a Fepuari ki a Mati, ka tamai ai e tau mena ne higoa ko e sirens, ko e ono, tau maaga oti he faahi lalo ne kua fita he fakakite mai ke lata ai mo e tau sirens nei, ti to tuku hake mo e tau sirens nei ke lata ai mo e matagahua e. Ti ko e tau sirens ia, ko e tau pū ia ka ha ka pehē fai lekua, to fakatagi ai e pū nei, ti kaeke ke logona mo e tau tagata he tau maaga e pū nei ka tagi, ko e mogo ia ha lautolu ka fehola a lautolu ke o hake ke he mena tokoluga ka. Ti ko e tau matahala nei ne kua fakamailoga e mautolu, ko e tau hala ia ka o atu a lautolu ki ai. Ai la katoatoa ha mautolu a tau tiutiaga ke lata ai mo e matutakiaga mo e tau maaga. Ka ha ē a mautolu ne fakagahua ki ai, kaeke ke katoatoa ha mautolu a tau fakamailoga, po ke tau pū ia, ka tuku hake, to maeke mo e ke taute taha fakaakoaga ke lata ai mo e tau maaga. Kua fai mahina nei he talahau ai he takitaki leoleo he gahua fakalataha e matakau leveki ke he tau lekua tupu fakaofo, ko e Niue Disaster Council. Taha foki e pulotu mai Niu Silani, ne kua hoko mai ai ke lagomatai ke he tau fakaholoaga nei. E ko Susan Vowles gahua a ia ke he Ministry of Defence of Emergency Management ha Niu Sila, ko e kotofaaga haana ke gahua atu ki Okalana, kamata mai Okalana hake atu ke north, further up north, mo e hifo atu ki Hamilton. Ti ko ia foki ne hukui ai e motu nei ha tautolu ko Niue. Ti ko ia foki ne lahi e lagomatai ke maeke ke fakaholo e matagahua nei ke he motu nei ha tautolu ko Niue. To matutaki atu foki e tau fakaholoaga ke fakailoa mo e fakaohooho e tau tagata ke he tau ka hau, ka kua mitaki he talahau ia, ha kua maeke ke kamata fakamua mo e tau lapa fakamailoga. Ko e tau lapa nei foki, ne kua talaga ke maeke ke kitia foki, kaeke kua pouli. Ko e aho Faiumu ne kua hafagi ai e malē olo polo veliveli ki Fonuakula, pete ni kua vela paku e matalā, tokologa a lautolu ne kua o atu ke kau fakalataha ke he tau fakaholoaga he aho. Kua taute ai e tau fekau kamata mo e tau fakamatalaaga mai he falu ia lautolu ne kua lahi e gahua ke lali ke fakamaopoopo e fonua nei, mo fakaaoga ai ke lata mo e tau feua. Taha e matakau pauaki he Niue Lawn Bowls mai Niu Silani kua fenoga mai a lautolu ke lata mo e fakamonuinaaga mo e hafagiaga he malē pelē nei. Ko lautolu ia foki ne kua foaki ai e tau koloa ke he magaaho ne kamata talaga e fonua ke he tau 2005. Ne fakamatala ai he takitaki he NISCGA ko Des Hipa, e lahi e gahua tali mai he kamataaga, pihia foki ni mo e falu a tau mena ne kua vihuvihu mo e uka he o mai he hala, ka e ha i ai e tau fakaaue ki a lautolu ne kua malolō ke gahua. Pihia foki e tau manatu ke he falu a tau mau koloa mo e tau tagata ne kua limalima auloa mo e foaki noa e tau magaaho. Kua lahi e nava ha lautolu, ha kua pehē ko e fonua pelē laia nei ne kua taute oti ni he tau tagata he motu, ti ko e mena ia ne kua matalahi ai. Ko e fakamonuinaaga he fonua, ne taute ai e Father Seoane, ke monuina e malē pelē pihia foki ke he tau fale ne toka e tau koloa mo e tau falevao ne kua talaga foou foki. Ne tuku atu ai e lilifu ke hafagi mo e hele e lipine ki a laua ko Des mo Chris Hipa. Ko e kotofaaga ke olo fakamua e polo ne tuku atu ai ki a Mana Talagi, pihia foki mo e toa olo polo veliveli ha Niue ne moua e pine aulo ko Elizabeth Rereiti. Kua hafagi atu ai he magaaho ia ki a lautolu e tau tagata ne kua hoko atu ke kamata e tau pelē mo e fuafua, ko e toko 40 a lautolu e tau tagata ke he tulā fakapā ne kua maeke ai ke talahau, ko lautolu e tau tagata fakamua ne pelē he malē lawn bowls ha Niue. Ko e aho nei ne kua fakahoko ai e taha fiafia ke lata mo e tau mamatua motua he motu ki Matavai. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakatokatoka ai he lotu Katolika, lagataha e tau, mailogaaga mo e tau lagomatai ke he tau mamatua ke he vahā fiafia Kerisimasi. Ke he kamataaga kua taofi fakakū e tau fakaholoaga ke fakamanatu ai e lautolu e tau mamatua ne kua momole atu. Matutaki atu foki mo e falu tau fakamatalaaga kūkū. Ka e lahi e fakaaue ha lautolu ne kua fakatokatoka, ha kua maeke ke liliu ke feleveia mo e tau mamatua he motu. Kua navanava atu foki a lautolu ha ko e fulufuluola e tau tauteaga tino ha lautolu ne kua hoko atu, loga tau foufou mo e tau kahoa manaia ha lautolu. Mailoga e mahuiga he tau fakaholoaga pehē nei, ke maeke ai ke fekitiaaki, ka e pihia foki e manako ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau mamatua fuakau he motu. Ne fakakite manatu ai foki a ia e Komisina Tokoluga Niu Silani ki Niue ko Mark Blumsky, kua lata tuai ni ke fai fakafiafia ke lata mo e tau mamatua ne ukufakina ke ati hake a Niue, ati monuina e tau atuhau he vahā nei. Kua tokologa foki ne kua tutū ai mo e koli ai mo e tau lologo ke fakamanatu e tau vahā kua mole atu, mo e hagaao atu ai ke he magahala fiafia. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu he afiafi nei, manako ai foki ke tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa Sionetuato, ha ko e ogo momoko ne kua moua ai he ha lautolu a magafaoa he magaaho nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.